Mersi Msye Spiker. Bonzour tou dimoun. Bonzour tou Manm. Msye Spiker, sa Mosyon i koz lo nou larises dan form en byen. E bann byen ki ganny trouve lo bann later prestizye e plito pre avek lanmer. Zot ti ganny pran pour en bi spesifik. Me alafen, nou vwar ki se bann lakonpannyen etranze menm ki'n benefisye avek sa bann byen. Mosyon Onorab Mondon i demande ki en louvraz i ganny fer pour ki enn fwa pour tou, tou Seselwa ki finalman i propriyeter tou byen Leta, i konnen ki mannyer bann byen pli prestizye nou pei ti ganny distribye. Sa bann byen, zot menm ti vin propriyete Leta par aksyon lakizisyon. Bokou dimoun dan prive ti perdi sa bann byen letan Sef Deta pei pandan sa bann letan ti fer prosedir pran sa bann propriyete. Letan Msye Albert René ti fer sa, sa bann letan i ti fer li anba baner son parti. Parti SPPF, letan ti fer koudeta an Zen 1977, ti dir dan son deklarasyon polisi SPPF, "An avan pour sosyalizm", ki lendistri tourizm i bezwen anmenn rezilta benefis pour tou dimoun, pa zis bann ki'n sey kapitaliz lo labote natirel Sesel, en kotasyon. Alor, enn par enn, bann gran lotel ti ganny pran e zot nouvo propriyeter ti apele COSPROH, Compagnie Seychelloise de Promotion Hôtelière Limited. Ti formen le 22 Out 1980 e son shareholder prensipal ti gouvernman Sesel e apre ti osi enkli DBS ki osi son propriyeter se gouvernman Sesel. Letan i ti ganny formen, enn bann lobzektif COSPROH ti pour donn bann formasyon pratik pour bann Seselwa ganny en karyer dan lotelri. Nou tou nou konnen ki'n arive avek sa. Enn bann lotel ki COSPROH ti propriyeter ti Reef Hotel. E pour montre bann progre ki ti'n ganny fer par sa lotel letan gouvernman anba direksyon Msye René ti deside pran li, mon a retourn en pe dan son listwar. Reef Hotel ti ofisyelman ouver le 17 Mars 1972. I ti kout sa lepok 14 milyon roupi. Letan lakonpannyen W.C. French ti'n fek konplet Rochon Dam avek 825 Seselwa e zot ti'n fek fini fer airport, zot ti apre konstri Reef Hotel. I ti ganny konstri par lasyer pep Seselwa. Sa letan, en bal siman, Msye Spiker, ti kout 8 roupi 90. Sa lotel ti annan li premye golf course e i ti premye lotel pour ofer servis 24 er. E i ti vreman met lendistri tourizm Sesel lo en nivo konpetitif koman en destinasyon touristik. Le 14 Fevriye 1972, en mwan avan son louvertir, en bonm ti ganny mete kot Reef Hotel. Me en mwan apre, i ti'n kapab overcome tousala e i ti akey Larenn Langleter, Queen Elizabeth II. I ti ganny vote koman The East African Hotel of the Year. E i en lotel kot bokou Seselwa in marye e in fer bokou entertainment. COSPROH i en antite ki bokou dimoun in vwar li difisil pour konpran. Dan bann resers ki mon'n fer, mon'n vwar ki a en moman ki COSPROH ti sanz son non pour apel li Seychelles Hotels Limited an Zilyet 1986 pour mwens ki 1 an, e i repran son non COSPROH pour li kontinyen fer biznes. Apre sanz non, i paret kot Rezistrar ki en lot lakonpannyen i osi ganny formen anba sa non Seychelles Hotels Properties. Napa okenn lozik pour sa arive, me i la, e avek resers aprofondi, bann direkter sa lakonpannyen ki ti enkli sa letan Msye Guy Joseph Morel, Msye Walter Confait e Msye Maurice Loustau-Lalanne a kapab eksplik formasyon sa lakonpannyen avek menm non e ki tranzaksyon ki'n ganny fer. Tousala pa kler. COSPROH ki ti en antite gouvernman ki son rol prensipal ti pour tenir bann propriyete lotel pour gouvernman e fer zot fonksyonnen, ti a en moman annan 14 lotel a son dispozisyon. Oter Mosyon in nonm zot non. Parey mon'n eksplike, sa ti pour fer vizyon parti SPPF vin en realite pour ki distribisyon larises pei i ganny partaze avek tou Seselwa. Sa antite in annan en repitasyon lokalman ki son bann detay in reste souvan misterye e bokou fwa menm enserten. In osi vwar li dan en skandal enternasyonal avek en lakonpannyen Italyen apele Parmalat. Bann spekilasyon lo kote bann zofisye Italyen i dir ki Parmalat in kapab fer frod letan in ganny akize ki in pey COSPROH de fwa letan i ti aste lotel Cote d'Or Lodge. Serten lenvestigasyon i montre en peyman en sonm, apre i montre ki Parmalat ti fer en lot peyman, apre nou vwar ki alafen i deklare ki in ganny vann pour en lot sonm. I paret ki sa sonm an plis pa tro kler kote in ale. Isi i dir en pri e laba i dir en lot. Me nou vwar ki akoz COSPROH pa'n soumet son bann deklarasyon finansyel anyel pour bann lannen 2002 ziska 2006, letan sa lakonpannyen ti fer son winding up, nou pa pou konnen ki mannyer COSPROH in eksplik sa doub peyman ouswa peyman an plis ki'n ganny fer dan son liv. Kote sa larzan in ale, Msye Speaker? Eski sa bann laranzman ti ant bann zanmi ouswa konesans pros bann ki ti pe zer sa lakonpannyen? E eski ti annan konfli lentere parey mosyon pe demande? Deza sa i fer li enteresan pour fer en lanket lo nou kote, la ki prezan nou annan plis akse avek lenformasyon. La i osi en legzanp ki montre letan en antite parey Rezistrar pa fer bann formalite ki neseser pour wind up en lakonpannyen, bann aksyon ki pa normal i kapab pase. E letan sa i enplik en antite piblik dan en tranzaksyon, bann desizyon ki'n ganny fer lo zot par pa kapab ganny eksplike. Me bann direkter sa lakonpannyen i sipoze responsab. Eski sa i leka? Eski boner dan Trwazyenm Repiblik, ki nou ti sipoze en demokrasi modern, ti napa latransparans ek etik dan zerans bann byen Seselwa? Eski nou bann dirizan pa ti enterese avek lentere sa pep? Letan mon lo sa pwen, mon byen apresye ki Biro Rezistrar in kapab al deter file COSPROH dan larsiv. In pran zot plis ki 2 semenn pour rod sa file, e mon fek ganny dir ki i ti disponib Zedi pase, e mon'n fek vwar li Lendi bomaten ki fek pase. Me i vreman en konstrent enorm, Msye Speaker, pour bann staff ki travay laba, akoz deza an 2018, sa departman i ankor pe gard tou son dokiman biznes e later dan en fason manyel. Sa i vreman deplorab, letan nou koz lo en gouvernman modern, inovativ, e enn ki anvi kapab delivre. Dan en lepok kot teknolozi i en bezwen, nou napa en plan moderniz fason gard lenformasyon. Sa i vizib dan tou sekter piblik. Sa defi i fer ki bokou bann desizyon ki'n ganny pran pa ganny siporte par bann statistik ki konplet ouswa azour. Msye Speaker, sa i enn bann keksoz ki pe tard devlopman e osi fer prodiktivite travayer desann, akoz zot ankor bezwen trouv zot pe al fouy dan arsiv sak fwa en dimoun i vin fer resers ouswa pe pas zot letan file e file. Si nou retourn lo mosyon, Msye Speaker, dan sa bann menm peryod ant 2002 e 2006, nou vwar ki COSPROH i fer lavant kat son bann lotel, an total, anba bann sirkonstans ki kapab ganny enterprete, Msye Speaker, konman kontroversyel. Mon oule ki dimoun i konpran ki mosyon i demande ki Oditer Zeneral i konsider fer en lanket lo bann byen COSPROH. Si i deside pour fer sa, mon espere ki Oditer Zeneral i rod tou lasistans teknik posib lo senn nasyonal e menm enternasyonal. Dan sa ki mon pou eksplike, i annan bann antite offshore ki gouvernman Sesel i fer tranzaksyon avek. Gouvernman Sesel i reprezant tou pep Seselwa. Souvan, sa bann lakonpannyen offshore i ganny reprezante par en dimoun ki konpletman diferan ki son propriyeter, ouswa reprezante par en avoka. Bann par in ganny vann avek bann enkoni, me eski en repiblik i pa bezwen konnen ek ki i pe vann son byen, Msye Speaker? Eski nou'n vann ek en dimoun ki annan en lentere akoz zot ti asosye direkteman avek nou gouvernman e son bann byen? Eski nou'n vann ek en dimoun ki servi son larzan pour fer bann aksyon teroris? Pa pou konnen, Msye Speaker, akoz nou pa konnen ek ki nou'n vann nou byen. Enn bann pli gran kontrovers i lavant sa lotel ki tou Seselwa i konnen konman lotel Meridien Fisherman's Cove, ki trouve Bel Ombre, Msye Speaker. Sa lakonpannyen ti ganny donnen avek COSPROH, e COSPROH ti form en lakonpannyen apele Fisherman's Cove Hotel Limited. Dan son rapor finansyel 2002, COSPROH ki ti 100 poursan propriyeter bann par, i dir ki sa ti vo 6 milyon roupi. Fisherman's Cove Hotel Limited ti osi propriyeter tou bann later e batiman kot sa lotel ti sitye. Dan sa letan ki Fisherman's Cove ti ganny vann, gouvernman ti deside fer bann par disponib dan lakonpannyen nou konnen konman SACOS ozordi. Akoz ki zot pa ti deside fer parey avek sa antite lotelri? Lotel Fisherman's Cove ti ganny vann pour en valer 85 milyon roupi. Me avan ki lotel ti ganny vann, COSPROH ti deside, 1 an avan, fer renovasyon lo son lotel pour en valer 29 milyon roupi. Savedir, Msye Speaker, alafen gouvernman in fer li en profi 56 milyon roupi selman. Akoz ki sa renovasyon ti ganny fer zis avan lavant? Eski sa renovasyon ti en lavantaz pour propriyeter sa nouvo lakonpannyen, lakonpannyen ki ti aste Fisherman's Cove Hotel Limited? Fisherman's Cove Hotel Limited ti ganny vann par COSPROH an 2003 avek en lakonpannyen ki baze Sesel. Annou swiv byen. Ti apele Hotel Properties Limited pour en valer 85 milyon, dapre kont lakonpannyen Fisherman's Cove Hotel. Alor sa i sa lakonpannyen ki tenir sa propriyete. Hotel Properties Limited ki baze Sesel, li son propriyeter i apele Hotel Properties Limited British Virgin Islands. Alor, i annan menm non avek sa enn isi, me i en lakonpannyen offshore e nou napa akse ek son bann detay. E la tou keksoz i vin sonm, akoz i fer ki nou pa konnen ek ki nou'n vann nou lotel. Nou pa konnen, Msye Speaker, lekel propriyeter sa lotel. Sa i propriyeter sa landrwa. Me li i lwe sa lotel avek Meridien Seychelles Limited, ki li i fer biznes manage sa lotel. Sa de lakonpannyen napa nanryen pour fer ek kanmarad. Parey ler ou lwe en landrwa pour fer biznes, ou pey ou rent tou le mwan e ou fer ou biznes separe avek sa dimoun ki propriyeter sa landrwa. Alor nou tir Meridien Seychelles Limited dan sa mosyon COSPROH. Dan bann dokiman finansyel lannen 2004, Meridien Seychelles Limited i fer son bann deklarasyon parey i demande par lalwa. I deklare ki i ti pe lwe sa propriyete avek Fisherman's Cove Limited lo en non-cancelable lease pour 20 an pour 2.262 milyon dolar par an. Sa i fer ou en total 45 milyon dolar pour 20 an. E sa i ganny peye konman rent pour dire sa kontra. Sa bann detay dan financial statement lakonpannyen, me mon pa'n vwar sa lease, Mr Speaker. Fotespere ki sa lease agreement osi kapab ganny devwale dan son antyerte, mon pa konnen kote i ete. Oli sa lease? Kan egzakteman eski i fini? Kontinyen swiv mwan byen. Msye Speaker, dan kont Fisherman's Cove Hotel Limited, nou vwar ki son propriyeter, Hotel Properties Limited, konman envestiser, ti osi anba Investment Promotion Act, ki nou tou nou konnen, ti ganny son sertifika avek bann egzanpsyon. Sa i sa lakonpannyen ki owner tou propriyete kot Fisherman's Cove e li i pe lwe sa propriyete avek Meridien. Li sa lakonpannyen, Hotel Properties Limited, anba Investment Promotion Act, i ganny son sertifika ki nou tou nou konnen ti donn bokou egzanpsyon. I paret osi ki i ti ganny en sertifika egzanpsyon anba Business Tax Act 1987. Minis Finans sa letan, Minis James Michel, ki ti annan pouvwar pour donn li en sertifika avek egzanpsyon pey tax. Savedir, Msye Speaker, ki Hotel Properties Limited Sesel, sa enn ki Sesel, pa pey okenn tax, e mon prezimen ki sa ti pour en peryod 20 an. Msye Speaker, enn bann kestyon nou kapab demande, eski tou sa bann sertifika egzanpsyon i pour 20 an? Minister Finans i bezwen annan en rezistra sa bann sertifika, akoz i pa aksesib? E si Oditer Zeneral i santi ki i annan merit pour fer en lanket, sa bann detay a ganny devwale. Alor bann direkter COSPROH ti deside fer en renovasyon ki vo 29 milyon roupi lo Fisherman's Cove Hotel e apre vann li pour 85 milyon roupi e donn gouvernman Sesel 56 milyon roupi profi. Annou mazinen ki sa bann lakonpannyen i ganny run par bann direkter, e enn bann direkter prensipal dan tou bann lakonpannyen ki COSPROH ti tenir pour gouvernman, Msye Mukesh Valabhji ti direkter ouswa manager lo tou sa bann lakonpannyen. Zis apre ki lotel ti'n ganny vann, nouvo propriyeter Fisherman's Cove Hotel Limited, ki apele Hotel Properties Limited, i lwe sa menm propriyete li pour 14.5 milyon roupi par an pour 20 an. Dan zis 5 an, Msye Speaker, sa nouvo lakonpannyen ki COSPROH in vann li sa propriyete, i fer dan zis 5 an 72 milyon roupi tax free. I paret osi ki avek menm lokater ki ti pe lwe avek depi avan, alor avek Meridien menm, akoz in la en bon pe letan. E mon prezimen i lozik i anvoy son larzan an deviz pandan sa peryod 2002, 2006, BVI, kot son propriyeter prensipal ki nou pa konnen lekel, Msye Speaker. Alor deviz etranzer pe kit Sesel pandan en peryod kot lavi ti vreman difisil, me nou pa konnen lekel ki benefisye ek sa larzan. Annou osi met nou lekor dan konteks sa letan. Ti annan bokou problenm ekonomik Sesel e deviz etranzer ti rar. Me olye nou gouvernman benefisye avek sa lease ki Hotel Properties Limited i lwe avek Meridien an dolar, olye nou gouvernman benefisye, bann direkter ki ti run Fisherman's Cove Hotel Limited pour COSPROH, ki enkli Msye Mukesh Valabhji, i pran sa loportinite ganny foreign exchange e i donn en lot lakonpannyen ki nou pa konnen lekel son propriyeter, ki baze BVI. Dan en rapor UNDP, zot eksplike ki an rezilta bokou lanprent ki Sesel ti'n fer, ki an 2002 ti annan vreman bann gro det, e dapre sa menm rapor, kalkilasyon i montre ki Sesel ti kapab pei pli andete per capita an 2002. Deza nou ti annan en tit. Gouvernman Sesel ti bezwen deviz, me desizyon i paret pa ti ganny pran dan son lentere. Sa i mon lenterpretasyon, Msye Speaker. Lannen 2002 i osi sa lannen istorik kot, parey loter mosyon i dir, 50 milyon dolar ti disparet sorti Labank Santral Sesel anba bann sirkonstans ki ziska ozordi an 2018 i ankor pa kler. Msye Danny Faure ti deklare dan en PPB Parti Lepep resaman ki sa larzan ti'n ganny mete dan kont SMB Langleter. Msye Faure ti eksplike ki sa larzan ti en don, me dan Bidze Nasyonal sa larzan pa reflekte ditou. Mon le fer piblik osi mazinen ki sa letan Msye Rene ti Chairman SMB e Msye Mukesh Valabhji ti Managing Director SMB. Sa larzan ti al dan kont SMB. Msye Mukesh Valabhji in osi deservi konman Economic Advisor pour Prezidan Albert Rene, ki sa bann letan ti pran desizyon final lo tou lentere pour Repiblik Sesel, e pour bokou lannen i ti enn dan zis de direkter COSPROH. An 2004, Sesel pa ti kapab pey son det, me selman nou vwar ki a sa menm lepok, i annan levidans ki ziska en total 2.5 bilyon dolar ti dan bann kont aletranze, ki swa pour bann endividyel ouswa lakonpannyen Seselwa. Sa pandan en letan kot Seselwa in travers bokou letap. Nou'n tann ser sang, rod forex dan pipeline, e lepok napa. Nou'n idantifye ki Fisherman's Cove Hotel Limited ti ganny aste par en lakonpannyen apele Hotel Properties Limited, ki annan de, enn Sesel avek enn BVI. Sa enn baze Sesel, li ti ganny formen le 22 Desanm 2003, zis avan Nwel. Son dokiman i idantifye son bann direkter konman Msye Hussein Karimjee e Msye Raza Bilgrami, e zot ladres i ganny donnen konman Airtel. Propriyeter bann mazorite par i sa lakonpannyen avek menm non BVI, e en par ti pour Msye Bilgrami, ki osi ganny donnen pouvwar pour reprezant sa bann dimoun isi Sesel. En kopi sa pouvwar i ganny trouve dan file sa lakonpannyen, e lenstriksyon dan sa fax i dir ki i donn Msye Bilgrami power of attorney pour negosye aste de lotel koni konman Le Méridien Barbarons e Le Méridien Fisherman's Cove. Me sa ki drol, Msye Speaker, sa power of attorney i donn en limitasyon pour Msye Bilgrami al negosye lasa sa de lotel pour en valer 150 mil roupi. Mon'n gete, regete, mon vwar 150 mil roupi. Sa i son power ki i ti'n ganny donnen pour li al negosye sa de lotel. Sa i paret vreman bizar, me in ekri an nwanr ek blan. Ki sa vedir, Msye Speaker? Mon pa konnen, i pa kler. Me si oditer i fer en lanket, i a kapab kekfwa konsider sa dokiman e vwar en sinifikasyon dan sa lenstriksyon ki Msye Bilgrami ti gannyen e kekfwa i kapab eklersi nou kote, akoz sa ti ganny fer. Msye Bilgrami i osi direkter en lot lakonpannyen ki li i apele, Msye Speaker, Bel Ombre Hotels Development Limited. Sa lakonpannyen i anrezistre isi, me li osi son propriyeter Hotel Properties Limited, British Virgin Islands. Menm propriyeter ki nou ti vann Fisherman's Cove avek, me nou pa konnen pour ki, Msye Speaker, en. Alor, nou pa konnen lekel son benefisyer reel. Li in ganny lwe sa propriyete ki sorti kot Berjaya Beau Vallon Bay i ete, e kot Fisherman's Cove i ete, ki mezir 72 mil met kare later, Msye Speaker, pa en pti bout, pa en pti pti bout, me en ase gran bout, mon krwar. Pour 15 milyon roupi, par gouvernman pour en lease 99 an, e apre i pey gouvernman 1 roupi par an. Bon deal in gannyen lo later li, prime land, beachfront, pour 99 an. Se Msye Noelin Didon ki ti siny sa lagreman pour sa lakonpannyen. Sa tranzaksyon pour H Hotel, H Resort, H, nou pa konnen mannyer egzakteman i apele, ti pas zis 8 zour avan ki Msye Albert René i pas sa fame baton avek Msye James Michel konman Prezidan. Eski i annan koensidans ladan, Msye Spiker? Mon pe demande, mon pa konnen. Nou mazinen ki Msye Michel in deza ganny mansyonnen avek lyen avek en lakonpannyen baze BVI apele Soleil Overseas Holdings. Eski in pare pour revel ek pep Seselwa akoz sa letan konman Prezidan ti bezwen zis sa lepok annan en lakonpannyen dan en lot offshore, letan i ti kapab fer enn isi? E ki kalite tranzaksyon ki Prezidan ti pe fer? Eski i kapab annan en lyen? Mosyon i demande si i annan en konfli lentere. Mon krwar i parfetman normal ki sa ki ti ansarz Leta i kapab montre nou si ti annan en konfli lentere. Alor, Fisherman's Cove Hotel ek H Hotel, toulede i annan menm propriyeter ki baze BVI. Msye Spiker, mon pa konnen lekel. Letan mon ti konmanse, mon ti koz lo vizyon bann dirizan dan parti SPUP, SPPF, Parti Lepep, e byento en nouvo non ankor, akoz la zot in anfen deside anmenn etik osen zot parti. Zot ti konmanse avek lentansyon pran avek propriyeter pour partaz avek tou dimoun, me ozordi nou pli pa konnen pour ki, e si nou gouvernman in benefisye, nou pa konn ditou. Alor nou pli dan fernwanr ki letan nou ti konmanse, Msye Spiker. Me anfen, zot pa'n kapab delivre, akoz ozordi lakonpannyen Madanm Sarah René i propriyeter Vacoas Village, ki osi i annan son lyen avek COSPROH. E serten propriyete COSPROH anba Fisherman's Cove i pour en lakonpannyen apele Bwa Sagay, ek serten lotel ek later, nou pa konnen lekel zot propriyeter. Dan ta, i annan Port Glaud Development Company Limited ki ti trade konman Mahé Beach Hotel, en Bwa Sagay ki'n erit propriyete Fisherman's Cove, en Seychelles National Investment Corporation ki ti fonksyonn en pe parey SSI, ki li nou konnen i fer nenport kwa. Me mon pa'n vwar okenn dokiman, akoz li son bann dokiman i kot Minister Finans. I annan Barbarons Hotels, ki li osi nou vwar lyen avek bann dimoun ki Msye Mukesh Valabhji ti annan bann lyen pros avek, e bann dimoun ki'n fer biznes avek. Annou mazinen, Msye Spiker, ki mosyon i demande ki si i annan konfli lentere, nou ti a kontan si Oditer Zeneral ti kapab fer en lenvestigasyon. Reef Hotel, ki mon'n mansyonnen avan, son propriyeter li ti vann lotel avek Sainte Anne, Sainte Anne Resort. Sainte Anne Resort, li osi kapab annan en konfli lentere, Msye Spiker, akoz sa ki mosyon pe demande. Hotel Properties Limited, ki li BVI, ki mon'n koz bokou lo la, ki nou pa konn son propriyeter, i osi propriyeter later, en lot bout later byen enteresan, Msye Spiker, Petite Anse Development Limited, ki ozordi nou konnen i Four Seasons. Si dan tou sa ki mon'n mansyonnen napa konfli lentere, Msye Spiker, anba COSPROH, vreman mon sirprann. Lalis i long, Msye Spiker, i annan vreman bokou lenformasyon ki bezwen ganny klersi. Mon ankouraz Oditer Zeneral pour anmenn en laklerte lo sa topik e devwal bann prosedir pour sak antite dan bokou detay. Tou sa bann propriyete ti ganny pran, Msye Spiker, nou'n ganny dir pour byennet nou pep. Bann sirkonstans ki ti'n ganny vann ladan i pa kler. Nou dwa nou lekor e nou zanfan en kontrandi. E sa Lasanble, konman en premye Lasanble responsab, i demande ki en lenvestigasyon i ganny fer dan tou byen COSPROH pour lentere pei, Msye Spiker. Mersi.